Роза Веретенниковаез скал кыскон вакытаз пумитаны малпаськом вал, но ӧнерчи валтӥсь зоотехникен пудо сиён ласянь ужпумъёсты сэрттэ-пертче. Роза Веретенникова та вакыт скал гидэн кивалтӥсьлэсь ужзэ быдэсъя. Но соин ужоскетъёсыз уг йылпумъясько. Осеменатор но возёсын та егит нылаш ик. Ужась киос но уг ке тырмо, котьку юрттыны вуэ. Вордӥськемын и улӥсько мон на данный момент Чемошур гуртын. Отысь ини кытчы но ӧй кошкылы, отчы ик кыли улыны, бызи отын ик. Семьяеным отын улӥсько, курылӥзы декретный отпуск дыръям вот тани телятницаез воштыны. Со дырысен ик озьы ик кыли. Егит ӧнерчи соку ик сямзэ возьматӥз, шуо ӵош ужась эшъёсыз. Ужзэ валамез, капчи мылкыдыз но ёрос, бӧрысь элькун вожвылъяськонъёсын вормыны юрттӥз. Районный конкурсын дасяськыкумы вань тӥни та тренировкаосты ортчытӥм асьме хозяйствоын, сэре районноез вал Палым колхозын, сэре потӥ отысен республиканский конкурсэ, соиз вал Алнаш ёросын Палэт хозяйствоын. Россия вожвылъяськонэ кошкем бераз нош быдэс ёрос шокчыны дӥсьтытэк кадь улӥз. Сюлмаськонзы юнме ӧз луы. Быдэс кунысь тужгес усто скал кыскисьёс пӧлысь огезлы гинэ келяз. Пичи возёссы понна со бадӟым дан. Шумпотӥськом, коть кытын ке но точка гинэ но «Ленин сюрес» шуса. Шумпотӥськом. Ни солы эшшо на азьло но мед бадӟымесь азинскоосыз луозы. Шумпотӥськом, что колхоз хоть, колхозмы понна ужам мед быгатоз. Кивалтӥсьёссы но шумпотонзэс уг вато. Роза Веретенникова кадь ужасьёслы луыса, возёсын уж но азинлыко мынэ. Матысь аръёслы ужрадъёсты но дӥсьтыса чакланы луэ. Роза тоже ачиз но ни ноку но, вот мынам время ӧвӧл отӥ ветлыны шуса, ноку но ӧз шу. Я, мынэ вал, чортӥськод, шумпотыса мынэ. Трос, конечно, всё в её руках. Кызьы быгатӥз ассэ ачиз кутыны, растеряться ӧз кариськы. И соин ик, дыр, умой интые потӥз. Россиысь одӥгезлэн тужгес усто скал кыскисьлэн Роза Веретенниковалэн туспуктэмез матысь нуналъёсы элькунлэн данъян пул вылаз интыямын луоз. Со кадь ик тыршись, азинлыко дышетӥсьёсын, катрадлыкез утисьёсын, бадӟым предприятиослэн кивалтӥсьёсынызы но артистъёсын артэ. Александр Бекузин, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.